Mandi fruts! Vuê o fâs di camarele par dâi une man al gno amì, che al à apene viert un ristorant. E a son vignûts propit a cjatâmi i miei amîs Max e Leo. Mandi Max e mandi Leo. Mandi Daria! Ce vino di fâ par prime robe? Par prime robe, preparìn la taule. We set the table. Par prin il plat. The plate. Un altri plat. Another one. Il piron. The fork. E un altri piron. La sedon. The spoon. Une altre sedon. E il curtìs. The knife. Un altri curtìs. E par ultime, une tace, une par Leo e une par Max. The glass. Ce volêso di bevi? Water, please. Aghe ancje par me, par plasê. Dôs tacis di aghe. Benon. Cumò o ordenìn di mangjâ. Par me une pize margarite. A cheese pizza? It's boring. Leo, Max al à gust di mangjâsi une pize margarite. E tu ce vuelistu? Pize cun foncs e luanie. Mushrooms and sausage. Pize cun tomat, cevolis e olivis. Tomatoes, onions and olives. Pize cun pevarons, melanzanis e cevolis. Peppers, eggplants and onions. Pize cun ananas e persut. Pineapple and ham. Leo, deciditi, su mo. I know, a cheese pizza! Pize margarite! Ce che mi plasone.